کلات ءِ پرشتگیں اشتاں زمانگ گار کاں بلکیں، کلات ءِ پرشتگیں اشتاں زمانگ گار کاں بلکیں، ما تمپ ءِ ازگلا زانیں، ما ناکو نگرکا گیریں۔ پلیں چاروکاں شہزاد نور ءِ پرمہریں سلام۔ توجیل نظرآباد ءِ یوٹیوب چینل ءَ ما شمارا وش آتک کنیں۔ مرچی ما واجہ صادق مراد ءِ کرا اتکگیں، ہمیشاں گوں واجہ صادق مراد گوں مارا وتی یاتاں شیئر کاں۔ نوں بیائے ما شمائیں چاریں واجہ صادق مراد مارا اے بارہ ءَ چی گوشیت و وفا ءِ ہمنیادی ءِ بارہ ءَ مارا چی گوشیت۔ واجہ صادق مراد۔ وفا کہ شروع ءَ کستے ما دیستگ ءَ، آ زمانگ ءَ کہ ما پرائمری سیکشن ءَ کستے وانگ ءَ اتیں، جی ہو۔ تو ما کستے دیستگ ءَ لاگریں مردے، بلے اسکول ءَ آ زمانگ ءَ من نہ کلرک ءَ یا کہ ٹیچر کستے نہ، لاگریں مردے ءَ کستے گلی گلی ءَ کستے ما چہ بوتگ ءَ نامدار ءَ ٹیم ءَ کہ ما پرائمری ءَ بوتگیں۔ ہاں۔ گڑا وہدے ہمراہی ءَ واجہ گلی مزن بوت، رست و کستیں مطلب اشیں، آئی ءِ شاعری ہوں انچو کستیں پدا نامدار بوت و گلی ءَ چی گل جان بو، جی ہو۔ گل محمد وفا۔ واجہ آئی ءِ انچو کہ آئی ءِ زندگی کستیں کہ جدائیں رنگ و دابے ءَ، ہمے پیما آئی ءِ شاعری ہم کستیں جدا رنگ پیما۔ چہ شاعری عکس کن، باز شاعراں۔ باز کستیں ردانک ہم کستیں لکھی، ہر یکے ردانک ءِ اسلوب و چہر و شبین کستیں چو جداں، انچو ہاں۔ شاعری ہم کستیں چی گوشنتے، انداز و گوشے، اسلوب گوشے کستیں جداں، ہر یک شاعری کستیں وتی جداں۔ جی ہاں۔ تو انو مطلب شے بیدارا چارے تو کستیں بیدارے کستیں جدائیں دابے۔ ظفر علی ظفر ءَ چارے، آئی ءَ کستیں جدائیں دابے غزل ءِ حوالہ، کریم دشتی ءَ چارے تو آئی ءَ کستیں نوکیں نسل ءَ، مطلب نوکیں نن توکا واجہ کستیں زبیر ایں، قاضی صاحب ایں، منیر مومن ایں، اے مردمانی۔ نو وفا ءِ چٹ کستیں جدائیں کستیں چینی بوتا۔ جی۔ و دومی کستیں وفا ءِ کستیں شاعری ءَ ما ہمے سرپد بیں کہ بلکن کہ شما ہم مارے کہ وفا ءِ لہتے کستیں شاعر ہستاں کہ آ حیالاں کستیں زوراں، ہما زمین کستیں شما گوشے شاعری زبان ءَ یا مچیں زورا، ہما آ چا اردو آں زوراں تے او کستیں بلوچی کناں۔ جی۔ بلے وفا کستیں ایوڑیں چیزاں چی منی حالا چٹ کستیں خالصیں تو بگو بینگے۔ جی۔ او ایشی دگہ کستیں مصنوعی کستیں آرٹیفیشل کستیں بینگے نہیں کستیں مطلب شی مصنوعی نہیں۔ اصلی کستیں ہے یہ شاعری۔ ہما چیز کہ آئی حیالات کستیں آئی بلوچی رنگ و دوشما کستیں کتا۔ او وفا ءِ شاعری توکا من دگہ چیزے کستیں محسوس کتا، من شما کتا، آئی شاعری توکا گیشتر ماہ، ماہ، جی۔ ماہ باز کستیں کارمرز کن، چونکہ ہاں۔ منیر مومن کستیں چراغ کن، جی ہاں۔ وفا کستیں گیشتر ماہ۔ ماہ درات، ماہ لکا ادرت کا، بچار ماہ کہ ماہ شر رنگیں، گسر مبو راہ کہ راہ شر رنگیں، دگہ بازیں مثال۔ او وفا ءِ مطلب اشیں چو شاعری ءِ پیما یہ زندگی۔ او پدا وفا ءِ کستیں تو چوشے کہ یاد چہ رواں، وفا ءِ نزدیکتریں کستیں مردماں چہ تمپا کستیں مطلب اشیں، وفا ءِ مردماں کستیں گوشتہ گنوکے، جی۔ بلے والا من جندا کستیں تنیگتا کستیں ما نزانیں، تو من شہ پلاسپرے بگوشیں، گنوکے بگوشیں، یک گنوکے خیر کستیں مطلب اشیں، چونکہ گنوک قسم با، جی لہتے ہو۔ گنوک کستیں جنگ کن، زاداں، شین کن، چہ اے وڑی نہ کتا۔ بلے آئی کستیں مطلب شے مردم آئی چو گوشاں کہ سرے مینٹل اسپتال ہم کپتا۔ ہم۔ ما آئی نو کستیں کہ ذہنی کستیں آئی سسٹم کستیں کہ مسائی نہ بوتا۔ بلے ما گوشگاں کہ اے ٹیم با وفا کستیں لبزانی دنیا شتا۔ مہلوکا تا ہمیں سمجھتا کہ اے کستیں مچینے۔ اچھا، مردمے کہ یکدم مچین بی بی آ گڑا مردم اچ پجا نیاری چو دگہ وڑ بی۔ منا یاد ہے ما کستیں کوارٹر ء کستیں اے ٹیم با کہ وفا بوتا، گڑا ورگ ء سودی نہ بوتا، چیز سودی نہ بوتا، گڑا کدی کدی من برتا، میرجان میرلا کستیں برتا، ما چہ بازار ہم برتا، کدی کدی ما کستیں موڈ بوتا، ما ہمودا ہم اڈ کتا۔ جی۔ بلے وفا ما شریعہ کمپنی داتا۔ بے عمریں مولا بخش کستیں بوتا، آئی ء را کستیں ما ذمہ داری داتا، تو ہوٹل ء ورگے چیزے کارے، دگہ ہمچین کارے، شہ چار گزارہ بکاں۔ نو مئے گوما شر کستیں یعنی ٹائم گوستا۔ جی۔ او برے برے گپے ہم جتا ٹھیک ٹھاک۔ او مردم کستیں لتے کستیں بالکل آئیے تباہ نہ لگتا مردم۔ گپے نہ کتا۔ او ہمیں کستیں ہمیں چاڑ و بے چاڑی ہمیں گنوکی ہے دورا درگتا ہم۔ او ہنچیں ہنچیں کستیں گپے جتا چو تو مرد اے حیران بوتا کہ بھئی واقعی تو یہ گنوکی، یہ گنوکی گپ نہ۔ مقبول مبارک کستیں من کرا گپ جا۔ تو جست بکنے کہ جی۔ مقبول مبارک گوشی، ما ہوٹل ءَ نشتگیں، گڑا بانگ بوتا۔ ہو۔ ما ہوٹل ءَ نشتگیں، بانگ بوتا، گڑا مردم کہ استے ما نماز ءَ کہ استے سر گپتگیں، روگا بوتگیں، گڑا لال بخش کیبل والا۔ جی، ہو۔ لال بخش کہ استے نماز ءَ، گڑا لال بخش ءَ گوشتگیں، کجا روئے؟ لال بخش ءَ گوشتہ نماز ءَ۔ پتہ لال بخش ءَ گوشتہ، وفا صاحب، مردم نماز ءَ کہ استے سجدہ چیا رواں؟ گڑا فوراً کہ استے گوشتگی کہ سجدہ کہ استے، سجدہ کہ استے پس سر بہ سجدہ کہ استے خدا پر رواں۔ ہو۔ بلے تو اشکتا کہ عقل پادے پونزا ایں۔ ہو۔ مردم کہ استے سجدہ رواں، پونزا چے عقل کہ استے، ہو۔ پادے پونزا چے عقل کہ استے دماغ ءَ کیت۔ یعنی یہ کلے اردو والے پتے کی بات ہے نا، یہ گنوکی بالکل گپے جی۔ نہیں۔ اور دگے کہ استے منا گپے یاد ہیں۔ ڈاکٹر مجید ءَ کہ استے گوشی، ڈاکٹر مجید مئے کہ استے ہندے مئے مردمے کہ استے شریں ڈاکٹرے بوتگا کہ استے اللہ وتی مال کو جی ہو۔ کہ آئی ءَ کہ استے آئی ءَ ہوں چو وفا دوست بوتا، گڑا منا وفا شتگ اتیں کہ استے دیوان ءَ۔ منا یاد ہے چیئرمین بی ایس او ءِ کہ استے 86 ءَ تمپ ءِ تر و تاب ءَ کیت، ایوب جتک۔ گڑا یک دو پس کہ استے ڈاکٹر مجید گوشی کہ ڈاکٹر مجید ہمے ٹائم ءَ کوئٹہ وانگا بی، آ بی ایس او ءِ چیئرمین بی، آئی پجاروک بی۔ گڑا جی ہاں۔ مردم پبلک باز ہمودا کیتیں ور چر بی۔ گڑا مجید ہمدا گوشی کہ مجید گوشی ہاں۔ گوشی تئی ماتا نیشنلزم نانے توکا کتگ و داتا۔ تئی ماتے دست پچ یا تئی ماتے نان کستے اکسا وارتا، آ ہاں۔ قوم پرستی۔ قوم پرستی جو۔ او، یعنی چونی، یعنی آ چچو مدت گپا جی ہاں۔ ایشی انگا یاد ہیں کستے کہ 86 چیئرمین یاسین اتکا، ڈاکٹر مجید بھائیان لوگا چو آئی مہمان بوتا، دعوت شعوت بوتا، اے گپے یاد ہیں، پدا اے گپا را کستے چون کستے دیگہ سیاسی رنگے داتے۔ ہاں۔ تئی ماتا نیشنلزم نانے توکا کتگ و داتا ہاں۔ کستے۔ مجید کستے چچو وش بوتا اے گپا کستے، یار کستے چے منی ماتا بزائیں رتبہ دا۔ ہاں۔ اے شو دیگہ بازیں گپ کستے وفا ہے کستے اس چے گپ استاں ما انٹرویو کستے منا کستے بندی گوشگا کہ انٹرویو بگرے۔ جی ہو۔ گڑا اے ٹیم ءَ نوک سور کتگی۔ گڑا ما گوشتیں انٹرویو ءَ گرگا، منا گوشی بیگا بیا، گڑا ما شتیں۔ ما کہ اودا شتیں، گڑا گوشی یار چے مزاک انٹرویو منٹرویو بیا دگہ گپے جننے، انچو دگہ مزاک کنے، چے کنے۔ گڑا انٹرویو کستے چے نداتے کستے گپے کستے نجا گون کستے گڑا ما۔ او دگہ کستے چے گپے، او ذہانت کستے حوالہ سکیں ذہینی مردمے۔ اچھا۔ ما کستے دیستا، او وفا اے وڑی چیز کستے کہ یک یا، مطلب شے دونے سرا کستے دیاں گلوکار، جی۔ کہ دونے دیاں تو بزو اے دونے سرا کستے بلیک۔ جی۔ وفا اے وڑی چیز خلاف بوتا۔ اچھا۔ ما کستے کہ ہمیں چیز دون مون اے وڑی چیز مچے نکیں۔ گڑا منا یاد ہیں، مسلم عمل میں مہمان ہیں۔ جی ہاں۔ نثار یوسف ءِ کستے کوارٹر ءَ ما دارائیں تا سنگت رواں کاں کستے جن کناں۔ گڑا مسلم عمل کستے ضد کنگائیں کہ منا وفا ملاریں۔ ما گوشت بیا کہ وفا مندا ٹیچر ہیں۔ گڑا سنگتی گو کہ نہ وفا ہمیں دیں اتکا۔ گڑا ما کستے مردمے راہ دا گڑا وفا یاو۔ وفا یاو ما گو تو مسلم لوٹگیں، ٹیم شر مسلم کستے۔ اچھا، اے نہ صرف کستے مسلم، بلکہ ہر سنگتی کستے مہمان اے دگہ مردمے دور دراز اتکا، آئی اولی فرمائش منی کرا ہمے بوتا کہ وفا ہمارا ملارے۔ جی ہاں۔ من یاد ہیں کستے یک سنگتی چہ کجا اتکگا، بل دور چی اتکگا، وفا بلے ادا نہ۔ من وشی یار من کستے کلات سر بر وفا کستے بگندارن کستے ملارن۔ جی ہاں۔ کلات من گو تی خواہشم پورا کیں، بھرین بلے وفا کستے مندا ہیں۔ گڑا وفا ءِ فوٹو بدے، گڑا آئی ءِ دوست ءِ فوٹو من کرا وفا ءِ استا فوٹو برتاں۔ دگہ رندے رفیق عادل نامیں سنگتے اتکگا، انچو وفا ءِ لوٹتگا۔ یعنی ہرچ مردمے تمپا اتکا وفا ءِ کستے شاعری کہ ونتا یا وفا ءِ دیدار ءِ کستے واہگ کستے درشان کتا۔ او۔ نو ہمیں رنگا گڑا مسلم ءَ کستے چن کتگا، گڑا مسلم ءِ کستے دیوان آت، مسلم ءَ چک ءَ تو لیس ءَ تو باز کستے چن کو تو چن کو دوست داشت۔ گڑا مسلم ءَ کستیں گوشی کہ مسلم ءَ گو کہ تو کستیں من ترا دونے دیں تو شعرے بلے، گوشی ما ہمے کار نہ کتا۔ ہمے دون مون اے وڑیں ما خلاف ہاں۔ تو کجام دونا گوشگا ئے؟ گڑا مرید بلیدئی ءِ کستیں ما شعرے محب مولا، محب مولا ترا بیار۔ کنا وتی دوست دیدارا۔ گوشی ما چون دنے سرا نہ لگتا، بلے اے کہ مرید بلیدئی ءِ ما احترام ءَ کہیں، منا دوست بی، او اے منا کستیں چین بی، ما کوشش کہیں چیزے بلکیں۔ گڑا ہما دمان ءَ کستے نشتہ۔ منا کستے پدا گوشی کہ صادق، من گوشی کاپی ءَ بیار، کاپی ایرا، کاپی ماہو۔ گوشی لکھاں بو۔ ما لکھاں بوتاں۔ ہم دمان ءَ بئی کستے لکھتے۔ و مسلم ءَ ہم ہما دمان ءَ کستے طرز بنائیت، کستے کیا بنائیت کہ دنیا۔ گڑا بنائیت یعنی ما ہمدا چارے کہ مرد ذہانت ءَ کستے۔ کستے۔ باز یہ زند کستے، چینے کستے۔ او اے ٹیم ءَ مئے گڈی لبزانکی کستے دیوان کستے آئی ءَ کہ بوتگا، 4/4/2004 ءَ۔ 4 تاریخ ءَ، یعنی اپریل ءِ کستے 4 تاریخ ءَ 2004 ءَ، مئے کستے آئی ءِ گڈی کستے دیوان اے وڑ ءَ بوتگا کہ ما مقبول مبارک ءِ ہوٹلے ہستا، شمارا یاد ایں کہ ما وائٹ ہاؤس ءِ نام کتگا۔ مقبول مبارک ءِ کستے ہوٹل ءَ ما نشتگ اتیں۔ ما استاد خورشید، منیلا توم کستیں گون تے گوں۔ استاد خورشید، اسماعیل آصف، دگہ بازیں سنگت کستیں نشتگ اتاں، ظفر اکبر۔ گڑا ما ہمے پروگرام ءَ ٹائینگا ایں کہ بیگاہ پکنک ءَ رویں، کلمانی عکس درکائیں۔ ما ہمے گپاں ایں و وفا سیکل ءَ گوں رسیت۔ وفا رسیت، گڑا ما سنگتاں گو کہ یار شر بو تو وت کہ مرچی بیگاہ پکنک ءَ روگیں تو بیا گوں۔ گوشی پکنک ءَ شر، منی و یک روچ چھٹی، منا و ٹیم نہ رسی، من باندا کار استیں، من چنے، من مرچی اتک نکیں۔ گڑا ما مزاک کو کہ مرچی او وفا بل، گڑا گوشی کہ استیں ما باندا صبح کائیں، منا جاگہ بگوشے۔ گڑا ما سنگتاں گو کہ جاگہ کلمانی۔ گڑا کلمانی ءَ کہ استیں ما شتیں۔ کلمانی ءَ کہ ما شتیں، گڑا صحب ءِ سرا سنگت لہتے بازار ءَ شو۔ سنگت کہ استیں ظفر اکبر و خورشید شتاں بازار ءَ تمپا، مارا کار استیں۔ گڑا اے شتاں تمپا، گڑا من گوش ما وفا بیارت گوں۔ وفا بیارت گوں، گوشت وفا لازم بیارے گوں، اگہ بازار ءَ نئی گڑا کشکلات ءَ ماتر رے بیارت گوں کہ یار گوشت ما صبح کائیں نیت کا بلے شما بیارت گوں۔ اے اتکاں بجائے وفا ءِ آرگا، وفا ءِ اے حالے آؤ کہ بیا وفا ایکسیڈنٹ بوتا۔ گڑا چون ہے یار وفا کستے گڑا گوشی بلے الحمدللہ اے نارملیں کستے چینے کستے دگہ خطرہ چو چیز نہیں، بلے انچو تربتا برتگی کستے چیک اپ ہے، باقی ڈڈیں کستے چو ڈڈ بوتا ما وت دیستا کستے چین۔ شما وت دیستا ڈڈ بوتا گوشی آؤ۔ ما گو شکر الحمدللہ۔ تو ظفر گو آؤ یار شکریں کستے وفا ہا۔ تیپ این نبو، یعنی وفات نبو۔ تیپ این نبو وفا۔ شکر الحمدللہ یار ہمچو بو، حادثہ ای کستے بلائیں نبو۔ پکنک ءَ چہ ما اتکیں صبح سرا کستے ما وپتگیں ملا جش ءَ کارگے ما زائیں اعلانے کا۔ ما گوند کہ پیریں ایدگہ بارے چی وفا اعلانے کو۔ مارا چو بالکل شاک بوتیں یار، ہیچ تو سنگتاں گو کہ چو ایکسیڈنٹ ہوا نہ بوتا۔ اے کستے بلا اے کستے مطلب شے بدیں حالے بو کستے مئے واسطہ، کستے بلوچی زبان ءِ واسطہ، بلوچی شاعری ءِ واسطہ۔ ما تو کستے گیشتیں صبح سرا شتیں۔ وفائیں واقعی یار کستے میت ایریں۔ بارہ کستے میں ہمیں شعر کستے مئے دیما آگائیں، چہ تو ابید کو نوشیں، گوشے بازار تئی۔ نہ کوہ برزاں نہ مچکدگ ڈولدار تئی میت ایریں۔ منی ذہن ءَ بار بار ہمے شعر آگاں کستے وفا ءِ یاد و وفا ءِ کستے چن کستے آگاں سک کستے ما غمگین بوتیں، بے چاڑ بوتیں۔ وفا ءِ یاد کستے ما آئی ءِ زندگی ءِ ہر چیز کہ مردم کہ مری آئی ءِ درائیں چیز مردم دیما کاں۔ بلے قدرت ءَ گوں کسی دست نہ رسی۔ نوں مردم کہ رو، بس رو، یاد پش کپاں، بلے وفا نمیران ایں کہ وفا ءِ کستیں چیز میں بوتا، چہ کردے بوتا، بلوچی زبان ءَ۔ او وفا نہ صرف شاعرے بوتا، بلے یک انٹلیکچوئلے بوتا، آ زانتکارے بوتا، آئی ءَ ہر چیز ءِ بارہ سرپدی بوتا۔ آئی ءَ را کستے ہمے سنگتاں کہ مطلب چہ آ زمانہ کہ چہ دورے بوتا، نظریاتی و فکری یا روسی لٹریچر ونتا یا اچھا خاصا کستے معلومات بوتا و سرپدی بوتا۔ و مئے علاقہ ءِ توکا جنکوانی کستیں تعلیمی کلچر ءِ کستیں مستریں رول کستیں وفا ءِ گیں، اگہ کسے منی کستے کہ ربطہ۔ اے گپا سنگتا رشید خان، کفا، واجہ کستیں پدا کستیں، احمد کستیں، اے کشکلات ءِ مردم کستیں گواہ ہاں۔ آئی ءَ را کستیں جنکوانی تعلیم کستیں، مطلب چہ وفا ءِ بلائیں کستیں رولے بوتا۔ وت گونڈو وانینتگاں، و پدا کستیں اسکول مسکول اے یا گڑا پدا اے کستیں جو رواج کہ پدا ہر یک یا تمپا ہوں، انچو پرائمری یا گونڈو وتی جنکو اے یا دا کہ مڈل آ، دا ہائی اسکول اے کستیں جوڑ بو۔ و دگہ کستیں وفا ہمچن کتا، ہفتہ واری پروگرام کہ اے جنکوانا کستیں انچیں کستیں مطلب چہ وفا ءِ کستیں مے چہ انچیں شریں رزلٹ درات کہ وجہ آ ٹیما بی ایس او، متحدہ بی ایس او بوتا، تو آئی ءِ کستیں جلسہ کستیں بوتا، 22 نومبر 87 ءَ ما کالج ءَ وانگ ءَ اتیں، فرسٹ ایئر ءَ، تو بلاہیں دیوانے بو۔ آ دیوان ءِ توکا وجہ جنکو یا پرائمری ءَ وانگ ءَ جنکو یا کستے اللہ یا عمر و بات بداں، من کہ اللہ نو است و حیات ایں کستے، نو مزن بی کہ آ گپا کہ 87 ءَ کستے مطلب شے آ 8، 9 سالی گونڈوی ءَ رشید خان ءِ منی اللہ گوہار بی، او گوہار بی یا گوہار زتک بی، بلے رشید خان فیملی ءِ گونڈوی نام من یاد ایں، جمیلہ۔ ایشی ءَ انچیں اسپیچ دا، اصلاً انچیں اسپیچ دا کہ تو کستے تی طبیعت وش بی بی۔ ما ہمدا بزیں کہ وفا ءِ تربیت ایں۔ ہمو ہفتگ کستیں گونڈوانا موضوعی داتا، تیاری کنائینتا، ہفتہ واری پروگرامے کتا، ہمو ہفتگ مارا کستیں دعوتی داتا بیائے۔ ما شتگیں کستیں آ ٹیم سائیکلانی سرا شپا ہم دیوان کستیں اٹینڈ کتگا۔ و گونڈو کستیں اچھا خاصا کستیں بلوچی ونتا کستیں، شنا کستیں اردو کستیں، نعت کستیں، چین وفائی کستیں اچھے رولے بوتا کستیں۔ باقی کستیں آئیے بازیں لتے کامیڈی ہم ہستاں۔ انچیں کستیں گپ کنگ، گپ کتا چو ملا فاضل ءِ پیما لتی آن دی ریکارڈ، لتی آف دی ریکارڈ کہ کنگ نہ باں۔ انچیں آئی ءَ گپ کتگاں۔ مثلاً تحصیلدار رازق نادر کستیں کہتے چہ نگران حکومت کہ اے ٹیما جوڑ بی، جی ہاں۔ گڑا اے بیوروکریٹ ہم انگو آنگور کناں کہ تاکہ الیکشن کستیں دگہ مطلب شے اثر، شے نشانی اثر انداز مباں۔ گڑا رزاق نادر ءَ مندا شاپاں۔ اے مشکے والا بی رزاق نادر تحصیلدار بی، بلے ادبی مردمی وقت شو نام اشکتا۔ جی ہاں۔ رزاق نادر گڑا رزاق کہ نادر۔ رزاق نادر گڑا بیدار صاحب سر فون کن کہ ما وجہ اتکگا مندا ہاں، بلے ما ہما شرط تی تمپا تی کرا کائیں کہ تو منا منی دیوانا وفا کارے گو۔ اوشی یہ گڑا منی وفا منی لوگ چکے، وفا ملازم کستے میں دیوانا کے۔ گڑا اے رازق نادر دا نشتہ ایشی ءَ کستے وفا بگلا کتگ، نشتہ کستے چکتا و مزاق و گپ مپ، لتے انچیں گپ جتگ کہ گپ جنگی نہ باں، بلے مطلب ایشیں وشیں دیوان یک کستے ہمیں ہم کہ اے دیوان کستے مارا باز یاد کے۔ و دگہ یک کستے تئی بازار ءَ ناکو شاہداد نامیں دہکانے۔ جی ہاں۔ ناکو شاہداد گوشی شپے 2 بج بوتا، 3 بج بوتا، من چہ آپا پیداک بوتگاں۔ ہاں۔ کسان کورا ما ڈیک داتا، وفا ایں دست پشتا بستہ روگا ایں۔ ہاں۔ گڑا من گوشتا کہ ماسٹر گل محمد توئے؟ گوشتی، او منا، تو کئے؟ ما گوشتا، ما شاہداداں۔ گوشتی، اچھا شاہداد توئے؟ گوشتی، او۔ کجا بوتگے؟ گوشتی، ما تمپا بوتگاں، ما تمپا بوتگاں، ناکو شاہداد چی ما گوشتی۔ جی ہاں۔ اچھا۔ باریں کشکلا دوریں۔ ارے باریں کشکلا دوریں، گوشتی۔ او، ارے کورجوا نشتا، دیمانو گوشتی کشکلا دوریں، باریں کشکلا دوریں۔ گوشتی، ماشتا، انن تو رستگے نزدیکیں، گوشتی، او۔ نو اے دگہ یکے منظور بسم اللہ برات گوشی، میں مہمان بوتا شپا، میں زمستان بوتا، مہمان بوتا۔ ما وقت شپا کستیں پاد کائیں، یعنی بیٹکا کستیں کمبل ایریں، مکہ وپا پچیں کمبل، گار۔ کمبل دا وپا گاریں۔ او بھئی ما کستیں منظور کرا شتگاں کہ بیا مہمان میں گاریں۔ ہو، چو چطور چو بیٹکے سردیا کجا رو؟ کہتے مجھے ادھر گاریں۔ صبح سرا ما انگو، آنگو، آنگو، شوہاز، شوہاز، شوہاز۔ گڑا دگہ گونڈویا گوشتا کہ شمے مردمے شو چطور؟ گوشت کہ اے پجرا من دیستا، ہمودا اسپستان ٹوکا نندگا اسپست ورگا ایں۔ ہمودا گوشتے، اچ کے اسپستان سندگ ورگا ایں، گوشتے، ہمودا گوشتے، چینا۔ نو، گڑا گوشت، ما گپتا، وپا تو گوشت کہ ما واک کنگا، گوشتے، تو پجرا، گوشتے، تو دوشی شپا گارے، گوشتے، تو واک کنگا۔ نو گوشت کہ مقصد چی، وپا ءِ بازیں چیز کستے ہستا، وپا۔